Kerina serayan Tuhan si sangana ersikap guna pekan penatalayanen, e maka i bas wari si sendah, ate kami berbagi kerna bahan pekan penatalayanenta i bas wari si peempatken. Rikutken bahan si enggo isehken man banta maka invokasio ibuat i bas Masmur 16 ayat 11, bagenda nina Kata Dibata, "Ituduhkenndu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen, iadep-adepenndu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen." E maka bahan ogenta ibuat i bas Jesaya 12 ayat 4 ras 6, bagenda nina, "Reh me warina maka kam rende nindu, 'Kataken bujur man Tuhan, lebuhlah Ia, pindo penampatNa, beritaken man bangsa-bangsa kerna perbahanenNa, turiken uga belinna Dibata. Rendelah muji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, bahlah maka kerina doni megi berita e. Ersuraklah ras rendelah, o anak kuta Sion, Dibata si Badia nu Israel tuhu mulia, Ia ringan i tengah-tengahndu.'" Bahan khotbahta kari bas pekan penatalayanenta wari peempatken, ibuat i bas kitap Lukas, Lukas 7 ayat 11 seh 17, nina bagenda, "Kenca si e minter lawes Yesus ku sada kuta gelarna Nain, ajar-ajarNa ras jelma si nterem ikut ras Ia. Seh kenca Ia i kerabangen kuta e, simbel Ia ras rombongen si ngelanja kalak mate, ndarat i bas kuta e nari. Si mate e sekalak anak perana, e me anak sada diberu balu-balu. Nterem kal anak kuta ikut naruhkenca. Megogo dingen mekuah ate Tuhan Yesus ngidah nande si kepaten e, e maka nina man bana, 'Ola kam tangis.' Ideheri dingen ijemak Yesus peti mait e. E maka ngadi si ngelanjasa, nina Yesus, 'O anak perana, Kukataken man bandu, kekeken.' E maka keke si mate ndai janah ngerana ia, jenari ibereken Yesus ia man nandena. Mbiar kal kalak e kerina, janah ipujina Dibata nina, 'Enggo reh nabi si mbelin i ku tengah-tengahta, enggo reh Dibata mulahi bangsaNa.' E maka berita kerna Yesus mbar ku kerina taneh Judea ras ku daerah-daerah sekitarna. Kekelengen Tuhan, i bas pekan penatalayanenta wari peempatken, tema besar si ateta siangkat, sibahas, e me nandai Dibata arah pengalamen-pengalamen personal i bas keriahen. Tentu, i bas perdalanen kegeluhenta, situasi enda lit rusur terjadi. Ertina, i bas erbage-bage cara, Tuhan la pernah ngadi mbereken keriahen man banta. Mulai kin i bas kita sekolah, tubuh, mbelin kita i bas keluarga, lalu sekolah ka kita, seh ka maka dat dahin, jumpa teman geluh, dan lain sebagainya. Setiap hari, dengan berbagai-bagai cara, Tuhan mereken kemalemen ate man banta, keriahen man banta. Si jadi titik penting i bas pekan penatalayanenta wari enda, apakah dengan semua keriahen si lit, kita semakin mengenal Tuhan secara pribadi, atau justru sebalikna, erlanai nandai Dibatana? Kira-kira ku je penekanenna wari enda. Nah, adi mulih kita ku bas bahanta, Kitap Lukas secara umum e me itulisken man kalak Kristen si i bas perdalanen kegeluhenna sulit, melala perbeben, melala tantangen geluh. E maka Yesus i bas Lukas igambarken sebagai Dibata yang penuh dengan belas kasih, Dibata si penuh perhatian man kalak si kesuliten, kalak si dem perbeben, kalak si dem alu, si nanggel bas perdalanen kegeluhenna. Em gambaren Yesus si iangkatken i bas Injil Lukas, ya, Injil Lukas. Nah, adi mulih kita ku bas teksta, Yesus paksa si ndai menuju sada kuta si nina ndai jenda gelarei Nain. Nain e jarakna lebih kurang 10 kilometer dari Nazaret. Dan Yesus sepertinya secara sengaja kenca mulih i rumah perwira Roma, bas teks sebelumna, lawes ku Nain, ya, kota si kecil. Nazaret kin pe kitik, tapi Nain e terkitiken ka si tuhuna, ya, terkitiken ka si tuhuna. Nah, bas perdalanenna, ia jumpa ras kalak anak perana, ras si enggo mate, si sangana ilanja, ya, si sangana ilanja ndarat i kuta nari, ras adi sidah ndai bas keterangenna jenda, ia e me anak sada-sada bas diberu si enggo mbalu. Jadi, situasi mbalu i bas konteks teks enda Yahudi, tentu agak berbeda ras kita genduari, sebab kalak mbalu e si tuhuna dia adalah orang yang terbuang. Ia terbuang. Engkai maka terbuang? Sebab bas kebiasaan Yahudi adi enggo mbalu, ia lanai mulihken ke keluargana, ia melekat dengan keluarga si laki-laki, tapi lanai lit je gegeh man bana. E kap maka adi siinget cerita Rut, Rut idorong oleh Naomi gelah ndarami teman, e me Boas kari dungna, so adi la bage keluarga enda la lit si bertanggung jawab. Jadi menjadi mbalu bas konteks Yahudi jauh lebih berat daripada sekedar kita wari enda. E maka enggo ka mberat, anakna dilaki sada-sadana e ka pe mate. Jadi enggo banci sibayangken kesuliten si mberat si jadi je. E maka adi mulih kita ku bas Lukas 7 nina megogo dingen mekuah ate Tuhan ngidah nande si kepate e. Kuakap e hal penting. Dalam setiap persoalan-persoalan hidup si idalani kita, ketika kita ngamburken iluh, ndarat iluhta, megogo ateta, si tuhuna ada Tuhan yang juga ikut bersedih dalam persoalan-persoalan itu. Jadi, megati kalak i bas kesulitan geluh, "I ja Tuhan?" nina. Kuakap teks enda banci mewakili di mana Tuhan dalam kesedihan kita. Sope kari kita memang wari enda ngerana kerna keriahen, tapi dalam setiap kesedihan-kesedihan hidup kita, ada Tuhan yang ikut ngejapken megogo ate. Kuakap e kari penting sipeseh man kerina serayanta, man kerina perpulungenta. Maka ketika dalam situasi rendah, sulit, lalu dia mencari di mana Tuhan. Teks enda ngatakenca, Yesus hadir ku Nain, megogo dingen mekuah atena. Jadi ketika kita lit i bas situasi sulit, reh kang Tuhan e, megogo kang atena, mekuah atena ngidah situasi si lit. E maka reh nina Tuhan, "Ola kam tangis." Sebuah seruan pastoral, sebuah seruan teologis si kataken Yesus untuk ngapuli, "Ula kam tangis," nina. E maka ijemakna mait ndai, ngerana Tuhan sengkebaba, "O anak perana, keke." E maka keke anak ndai. Apa hal penting ini? Sukacita yang muncul, perubahan suasana yang terjadi, megogo ku keriahen, itu bisa jadi karena Tuhan. Yesus bicara, Yesus ngerana, maka sukacita itu muncul. Maka penting kari jadi persinget man perpulungenta, sukacita itu bukan muncul dari kemampuan kita. Keriahen-keriahen si lit e, si genduari lit bas kita, la sitik pe muncul erkiteken gegehta jine. Adi mulih kita ku teks Lukas, justru perbuatan Tuhan. Adi la ndai iban Tuhan, adi la kin ndai ngerana Yesus, la mungkin jadi kejadin sengget si bagenda rupana. Maka, sibabalah kari perpulungenta kerina guna menyadari bahwa setiap sukacita yang hari ini mereka rasakan, itu muncul dari tindakan Allah. Itu muncul bukan hanya karena kemampuan, kehebatan, kesuksesan mereka, tapi e kerina adi sinen kel bas teks enda, muncul arah inisiatif dingen kuasa Dibata. E maka, apapun sukacita si wari enda lit bas kita, inget e, maka e la pernah lepas dari kuasa Dibata, si kin ngukurken guna mereken kemalemen ate man banta, ras e jadi erkiteken kuasa Dibata. E jadi erkiteken kuasa Dibata. Nah, kuasa Dibata tentu siidah ndai jenda. Yesus berotoritas atas dunia dan atas kematian itu sendiri. Ia ngenca ngasup. Maka adi sinen bas perdalanenna, Yesus tidak hanya sekedar menyembuhkan orang sakit, tapi juga bicara tentang kematian itu sendiri. Ngasup ia mpekeke kalak si enggo mate. E maka, sukacita e ada datangnya dari Kristus, engkai maka reh ia bas nari, bas Ia nari, sebab Ia kin si erkuasa nandangi kerinana. Ya. Ia berkuasa nandangi kerinana. Kekelengen Tuhan, reaksi umat siidah je, ya. Si pertama, mbiar. Kenapa? Karena tidak ada orang yang mampu melakukan itu. Mbiar i jenda mungkin pe banci imaknai takjub, heran, sebab la enggo pernah jadi hal si bagenda rupana. Ras dungna ada pujian. Enggo reh nabi si mbelin ku tengah-tengahta, enggo reh Dibata mulahi bangsana. Kekelengen Tuhan, ini yang penting. Respon orang yang mengalami sukacita jadi e me pujian man Tuhan. Melala kalak si perlu sipersingeti kari man perpulungenta i bas, bahkan i bas pekanta, keriahen justru memunculkan tinggi hati, keriahen erbanca jadi kalak sombong, erbanca kalak lanai nandai Dibata, bahkan kadang-kadang merasa setara dengan Dibata. Adi teks Lukas wari enda ngajari kita, justru kalak si nanda si enggo ngaloken sukacita menghasilkan pujian. Jadi e kalak si enggo nandai Dibata, tingkah laku perbahanenna jadi pujian man Tuhan. Jadi pujian. Ya. E maka ayat 17 nina, berita kerna Yesus erembarna. Tiap tindakan-tindakan kebaikan Allah i bas perdalanen kegeluhenta harus menjadi jalan erembarna berita kerna Dibata si engkelengi kita bas perdalanen kegeluhen. Maka penungkunen reflektif kari man perpulungenta, sejauh apa sukacita bisa menjadi misi bas perdalanen kegeluhen. Sejauh apa sukacita kita bisa menjadi berkat bagi orang lain sehingga orang lain mengenal Tuhan. I bas litna bas kita, sedoh kai nge enggo banci e jadi dalan, maka kalak nandai Dibata, umpamana bas lit rezekita tertukurta mobilta, reh nina temanta, "Ih, hebat ah, bagem nanamna ia enggo ngaloken keleng ate Dibata, enggo banci ia guna pakena motorna jadi dalanta ndahi-ndahi kalak sakit." Kira-kira bage. Jadi, sukacita harusnya berujung bukan berhenti pada dirita sendiri, tapi tampukna e me kengasupenta guna erembarna Berita Si Meriah. Enda kak kami si banci si turiken kami nampati kam ersikap guna bahan Pekan Penatalayanenta wari pempatken. Selamat ersikap man banta kerina. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina.